Hlăm kkuh kơ jih jang phung ayŏng amai adei drei. Snăn kâo lŏ čiăng blŭ video anei čiăng kơ phung ayŏng amai adei drei thâo săng. Lu phung ayŏng amai adei drei đa dlăng video, ka dlăng jih ôh, drei lač duah tlĕ mă video arăng. Diih dlăng jih, năng dŏ arăng blŭ, năng dŏ arăng lŏ yăl dliê kơ video anăn. Diih ka dlăng jih ôh, diih ruăt lač. Snăn kâo čiăng lŏ mblang kơ phung ayŏng amai adei drei, klei hŏng dŏ camera anăn. Tơdah dŏ amâo djŏ ôh, amâo dŏ sĭt ôh, năng ngă ih čôñ mă arăng lač anăn. Arăng huĭ ƀuôn sang ñu čhuai, ñu tŭ, snăn drei čih hlăm bài viết drei. Arăng êdi drei čih, tơdah dŏ amâo sĭt ôh, drei suă hĕ, drei lŏ gỡ hĕ bài. Drei lač gơ̆ camera chất lượng kém hĕ tơmôn, camera amâo mâo jăk ôh. Snei ñu ngă. Diih duah lač duah čih, brei ƀuôn sang gơ̆ huĭ hyưt, ƀuôn sang gơ̆ mĭndah êdi. Ară anei hĭn thời hiện đại leh, đa ñu mâo camera, ñu chất lượng kém, đa mâo wifi drei, ñu amâo ktang ôh, ñu hrip. Snăn ñu quay, ñu lưu hlăm rup, ñu amâo siam ôh, ñu ngă hĕ bi blua, bi blua, bi blua. Ih dlăng lĕ, si hŏng dŏ kila anei, camera gơ̆ quay đuč, gơ̆ mmăt đei, gơ̆ amâo thâo ƀuh ôh jing. Phung ayŏng amai adei drei dlăng tinei. Nă, si drei ƀuh si anei. Phung ayŏng amai adei drei ƀuh yơh. Nă, drei ƀuh leh, ăt čiăng ñu ngă bi blua, bi blua mơh. Anei camera ñu mngač ƀiă ñu quay. Camera ñu chất lượng cao ƀiă. Drei lŏ dơ̆ng dlăng video mkăn dơ̆ng. Nă, anei mâo sa drei miêô êran, drei ƀuh nă. Anei lŏ dôk mmăt tĭt tian anei. Djŏ lŏ dôk lŏ mngač, dôk drei amâo thâo ƀuh ôh anei. Camera ñu dưi ƀuh knar anei phung ayŏng amai adei. Drei thâo leh camera ñu dưi ƀuh knar anei. Camera ñu ênoh yuôm. Nă, drei ƀuh leh. Anei mơh sa, asâo êran, dơ̆ng mơ̆ng yŭ dih, klei snăn amâo thâo krao yŭ ngŏ hŏ. Lŏ kbiă, jing mnuih anei, dŏ anei lĕ, mâo phung đa đa ñu čiăng mđưh, ñu čiăng điăl, ñu thâo leh camera arăng quay. Asâo ngă êran anăn, mnuih ngă kbiă. Msĕ đăm mâo duah čhuai ôh phung ayŏng amai adei hŏ. Hlăm lăn ala anei, amâo mâo dŏ sĭt ôh. Diih mă camera ih dôk pơ msat. Ƀuh mơh kơ săk kơ lač amâo mâo ƀuh ôh lĕ. Snei kâo lač phung ayŏng amai adei hŏ. Dŏ djŏ, dŏ amâo djŏ ôh. Năng ngă drei čôñ, năng ngă drei ăl, tơdah drei ăl kơ drei sĭt leh anăn. Arăng dlăng kơ drei mkra jing video snăn. Arăng čiăng tlao leh phung ayŏng amai adei ah. Arăng dlăng kơ drei. Arăng čiăng tlao êdi ah. Lu phung ayŏng amai adei gơ̆ lač. Đa gơ̆ camera gơ̆ chất lượng kém, đa camera ênoh êlưih, đa camera đa đa dôk mmăt. Snăn dŏ djŏ ôh drei hlăm mkra hŏ. Diih lač hmei đăng mơai hmei, bơ ƀuôn sang. Nă, bơ ih đăng mơai ih, bơ ƀuôn sang ñu tŭ. Mbloh arăng êmuh diih, mbloh arăng điều tra diih, mbloh amâo mâo sĭt ôh. Si diih lŏ wĭt lač dơ̆ng? Nă, hlăm video anăn thu hút mnuih dlăng amâo djŏ lŏ ƀiă ôh. Mơai mtiê mnuih dlăng, mbloh arăng nao pơ sang diih, mbloh arăng kiểm tra hlăm camera diih, amâo sĭt ôh. Si lŏ wĭt lač arăng? Snăn arăng gơ̆ lač, dŏ amâo djŏ ôh drei lŏ hriăm mbĭt dơ̆ng. Djŏ arăng ăl kơ diih ôh, djŏ arăng mă video diih, lŏ phốt ih ôh, arăng gơ̆ čiăng drei lŏ hriăm, dŏ amâo djŏ ôh, drei lui gơ̆, huĭ ƀuôn sang drei mĭndah sĭt. Snăn jing lĕ drei răng, djŏ ôh, diñu đăng mơai diñu, video diñu, sĭt drei đăng lĕ, drei phải čih mngač kơ dlông anăn, năng dŏ drei čiăng čih, drei čih êklă, ênuk anei lĕ, ñu mthê lah. Snăn jing lĕ drei răng, drei dôk hlăm ƀuôn sang, năng dŏ drei amâo thâo ôh, drei êmuh phung ayŏng amai adei, mrâo yua hlăm sang, mrâo dưm camera jing amâo thâo ôh pap mñai, amâo thâo ôh. Djŏ ôh, dŏ amâo djŏ ôh, drei lŏ ăl arăng gơ̆. Snăn hlei hmư̆ ksiêm dlăng video anei, drei bình luận ti gŭ anăn hŏ, năng dŏ amâo djŏ ôh, drei lŏ bi hriăm mbĭt. Anei lač jăk phung ayŏng amai adei drei dlăng video anei.